Wé Lem, Lem kar kija né, gerang-gerung selapat-selapat di jalané? Lén sing nganggon masker, lén sing nganggon hélm, nyanan tepuké kén aparat berwajibé, aparat désané, Mélem bisa wélina. Arah nas bedang, kaka kal refreshing né, Ngut, jalan-jalan ngalih udara segar, apang nyak enjoy dan refresh polon kaka. Buin pidan kadén kal macabut larang perintahné. Mat suba kaka ngoyong jumah dogén, duang minggu, Ngut, duang minggu, Ngut, sing ujang-ujang, aduh, stres, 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 stres. Bah, guminé nak nu masan grubug né, Lem, kondén suud kasus ané positif. Patah, cai jeg nu dén getap-getap, kaka suba sing nu nyah jani, Ngut, sing nu nyah, sing nu nyah, sing nu nyah, sing nu nyah. Léak dogén kaka sing nyah, salingké virus. Wé Lem, da Mélem demen sombong kéto. Jero balian dogén ané sakti mandraguna di Bali, suba liu matutup sementara, sing bani nu buka prakték, ulian virus ento né ngranang. Mélem jeg mimih, jeg cara Spiderman, wanén sing ketulungan. Apa to né ngranang? Apa ulian pil saraf Mélem telah? Ah, kuluk jantuk cai, Ngut, cai terus kema gén aba cai, ulian cai mula jelema getap, ulian getap cai neduh, mamaca berita kanti ci sing bani, to tolih, to tolih, dengéngan polon ci, dengéngan matan ci, dengéngan, kanti wartawan berita uli luar negeri to, Ngut, ngorang makejang peneliti di luar negeri bingung nepukin Baliné pang ci nawang, bingung, bingung, bingung. Bingung ulian kénkén koné, Lem? Bingung ulian ningalin jelema Baliné, ngudiang bisa kebal-kebal buka kéné. 4 juta lebih ada jelema di Bali, ngudiang bisa bedik ané positif? Padahal tamu luar negeri itu liu pesan ke Bali, setondén grubugé né. Arah. Jeg bingung, Ngut, jeg bingung, jeg bingung, jeg bingung. Héh. Apa koné ngranang nak Bali to bisa kebal buka kéto, Lem? Arah, dija ya nawang jelema luar negeri tekén unduk kéto-kéto, Ngut. Makané ora kekebalan nak Bali to misterius. Sing kena ba ngenah, Ngut, sing kena ba ngenah. Aduh, gigis ngowakin bungut Mélemé, apang sing muncrat poos Mélemé, cang takut. Sajan cai jelema getap tuh, poos kaka dogén jejehin cai. Né suba cirin polon cai né suba kena virus ketakutan, Ngut. Bedik-bedik takut, bedik-bedik nyah. Eh, Ngut. Éngkén, Lem? Di luar negeri, liu sajan anaké gelem kanti ngemasin mati ulian grubugé né pang ci nawang. Iraga di Bali jeg bisa bedik anak ané kena, kan beneh nyama luaré pada bingung mikirin, Ngut, kan beneh, kan beneh. Nah, Lem, amen saja nak Baliné kebal, menurut terawangan gaib Mélemé apa mirib ané ngranang ento? Apa ya lénan tekén gaya idup nak Bali, Ngut. Maksud Mélemé? Di luar negeri anak musuh anga virus penyebab grubug itu, Ngut, anak musuh anga. Lamun di Bali, wé, Ngut, lamun di Bali nak angoné nyama, virus itu angoné nyama. Dadi uyang-uyangan polon icangé nahang, Lem, angoné nyama éngkén maksud Lem itu? Banga tetadah nasi wong-wongan virus itu kén nyama Baliné. Dadiné kan demen virus itu, Ngut. Lamun musuh angon timpal, kan jelas jinak, Ngut, kan jelas jinak, Ngut, jinak, jinak. Kalau sudah jinak, pasti raga sing matianga, kénkén ki? Oké, Lem. Kondén buin ada ané ngorang, amun virus itu nak bisa mati ulian alkohol. Iraga di Bali kan sesai nginem tuak. Amun ada virus masuk ke mulut, nak pasti jelas mabuk bareng virus, Ngut. Jeg mabuk, Ngut, jeg mabuk, jeg mabuk, jeg mabuk. Apa buin arak Bali jani suba legal. Aduh, jeg gampang, Ngut, jeg gampang. Berarti arak lan tuak tu ané ngranang iraga selamat kéto? Oh, kan jelas to, Ngut, kan jelas, kan jelas. Makané ada slogan, "Tuak adalah nyawa." Mimih. Tapi cara nyak asané to, Lem. Kéto suba cai sing nawang berita, tondén buin virus itu buin uyak upacara. Taur kesanga, segehan, macaru, laban kéné, laban kéto. Jeg betekan basang virus di Bali, Ngut, jeg betekan, jeg betekan, jeg betekan. Ah, virus apa nglah basang? Sajan to, Ngut. Jeg kéto-kéto dogén makané virus lan buta kala di Bali. Nyén sing demen? Iya, ni pidan anaké ngaturang segehan tuah nyabran molas lemeng. Molas lemeng to maksud Lemé? Nyabran Kajeng Kliwon, 15 hari datangé to, Ngut. Men jani atah? Amun jani setiap hari, Ngut, setiap hari, setiap hari, setiap hari, Ngut, setiap hari. Segehan manca warna di lebuhé. Arak berem cirit, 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 cirit. Ayaban, ayaban, ayaban. Jeg gembira ria para virus lan buta kala, Ngut, jeg gembira ria. Tut, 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 tut. Ini. Ento né ngranang nak Baliné kebal, Lem. Ulian sing juari mirip virusé to, Ngut. Sing juari, sing juari kén nyama Bali, Ngut. Nih, ulian tetadahné ento ané mawinan bisa aman gumi Baliné, Lem. Ah, cai mungkin sap, Ngut. Atau mirip sing pasti nawang. Unduk apa to, Lem, unduk apa? Duk nguni-nguni, Ngut, koné dugas Ida Batara Resi Markendéya ka Bali. Au, makejang pengikut Idané kena grubug. Liu mati di pajalan nembus alas Bali uli kauh. Bergetar sisian Ida, Ngut. Bergetar, gemetar, ada to ba gemetar. Gemetar sisian Ida ulian ngeri tekén gumi Baliné dugas ento. Men ané ngranang ngeri to apa? Gumatat-gumitit makacakan, Ngut. Wong samar, memedi, tonya, deté, jin, dan jun, dan lain sebagainya, Ngut. Jeg maumah ditu di Bali. Jeg gumi Baliné soléh tur serem dugas ento. Men kénkén lantas? Ngregep Ida Resi, pang ci nawang. Turun lantas pawisik, apang Ida ngaturan upakara lalaban di Bali. Mara lakar rahayu pajalané. Terus, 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 terus. Sesukat ento, Ngut, sesukat Ida ngaturan upakara buta yadnya ditu, Ngut. Jag aman, jag aman, jag aman, jag aman. Pamargin Idané kairing antuk sisia-sisia makejang. Kanti nganteg ka bongkol Gunung Agungé. Sangkal ditu dadi Pura Basukihan, Pura Besakih. Yaé, liu ternyata Mélem masih nawang sejarah. Kaka kan dasaré mula tuweg, Ngut. Sing kéto cara cai, lén suba belog, misi sing demen melajah. Artiné, upakara lan upacarané ento ané ngranang nak Bali kebal tekén virus kéto, Lem. Jeg pasti, jeg pasti, jeg pasti to, Ngut, jeg pasti. Dija buin ada gumi ané paling liunan upacara lan upakarané sajaban di Bali. Yaé, nya asané to, Lem. Makané da cai lebihan nyeh, Ngut, nak Bali to mula kebal uli pidan. Kaka jani yén nepuk dé virus, jeg asané nguluh kaka bani, Ngut. Adah, né suba ketularan bareng Mélem né. Cara oknum DPR ané ngenah di medsos to, ané gagah nagih makan virus to. Kéwala nén-nén malu, Lem. Boya icang sing percaya tekén satuan Mélem to. Kéwala yén dadi icang matakon, bang icang matakon dik, Lem. Apa kal takonan ci, Ngut? Apa kal takonan ci? Jeg matakon ci kén kaka, jeg matakon. Da buin cai milehan matakon. Mumpung tuweg kaka sedeng néngél, Ngut. Apang kusing cai jeg uyak nyeh. Ka peken nyeh, jumah inguh, pesu ngetor, nganti ningeh berita dogén cai bebuyutan ulian getap ci, déwa ratu. Nah, nah, Lem, nah. Anak saja cara satuan Mélemé, cang marasa tekén déwék cang nyeh. Sakéwala ané ngranang icang nyeh to tuah saja cara beritané to, Lem. Berita apa dingeh ci, Ngut, berita apa né nyehang ci to? Berita apa? Buka satuan Mélem mara, nak Bali to makejang kebal tekén grubug, ulian liu maturan segehan, macaru, nasi wong-wongan, atau pekara lénan. Ah, to banget, ah, to betul, Ngut, ah, to betul, betul banget, ah, to betul, betul, betul banget. Men cang matakon jani. Apa kal bén takonan? Né tawang cang, koné liu nyamané raga di Bali ané masih kena demam berdarah, Lem. Kena tipes, kena HIV, kena grubug mising, atau kena kuman-kuman ané lénan. Dija mirip kuangan sekancan segehané to, caru lan ané lén-lén to, Lem, dija kuang? Ngujang sing kebal nak Bali tekén grubug, HIV, demam berdarah, tipes, dan lain sebagainya, ngujang sing kebal? Oh, yén unduk to ja, Ngut, kaka sing nawang, Ngut. Kaka kan ngorang grubug baru ané curep né dogén. Kéto asané penjelasané paling cocok, pang ci nawang. Ulian pas anaké maturan nasi wong-wongan, pas taur kasanga, kan cocok dadiné to né ngranang nak Bali to kebal, Ngut. Kéto asané menurut kaka, pang ci nawang. Koné ci nak orang terawangan kaka, wé. Né suba Mélem lebihan cocoklogi. Ané sing karuan cocok, orang Mélem cocok. Amun grubug ento kalah, orang Mélem ulian upakara lan upacarané ngawinan. Amun iraga lantas kalah, men Mélem bani ngorang upakarané ento pelih? Men yan menurut cai engkén, Ngut? Yan menurut icang, Lem, upakara lan upacarané ento tuah caran iraga di Bali ané maagama Hindu. Pinaka sarana nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apang sida rahayu lan rahajeng jagaté katekan isiné makejang. Sakéwala tetep ja ulian parilaksanan iragané ané paling utama. Oh, maksud cai to apa to, maksud cai to? Yadiastun iraga sai nunas apang rahayu jagat Baliné, Lem. Nanging lamun sesai raga jeg nu gén majogjag ngajak nyama peturu Bali, dija lakar maan rahayu rahajeng jagaté makejang, Lem? Orang Melem lantas Ida Sang Hyang Widi tusing sueca, badah ulian prilakun Melem rusak. Maksud ci rusak engken né? Mara teka dogén nyamané raga magaé uli luar negeri, jeg makejang désa menolak rumah karantina di wewidangan désané masing-masing. Mén dija lakar jang nyaman Baliné ragané ento? Apa lakar baang Melem bakal mulih ka rumahné padidi-pidi masan grubug kéné? Dikénkén kuda, kan iraga makejang lakar ajak répot, Lem. Oh, maksud cainé to rumah karantina anggon tongos isolasi para pekerja migran Indonesia ento, Ngut. Ento suba, Lem. Padahal tujuan rumah karantina to kan luung, Lem. Apang aluhan bana petugasé memantau nyama Bali ané mara teka uli daerah wabah ento. Kan mengamankan nyama Bali ané lénan tujuan ento, Lem. Ngujang koné ento tolak? Ah, asané menurut kaka to, Ngut, nak ulian pada nyeh dogén ajak makejang to, Ngut. Anak makejang takut mati, kan wajar anaké nyeh. Kaka dogén nyeh mati amah virus. Yaéh. Mara moné Melem gagah ngaku nak Bali kebal, tur Melem gagah nagih nguluh virus. Jani mara lakar ada rumah karantina dén di wewidangan désané Melem suba jeg ngetor. Padahal, Lem, nyama Baliné lakar masuk rumah karantina ento tondén karuan positif terinfeksi. Oh, kondén terinfeksi, Ngut. Kondén karuan, Lem. Mén suba kondén karuan raos ciné, ngudiang perlu dikarantina to, Bén? Jelas, Lem, apang aluhan memantau dan mengawasi nyaman-nyaman iragané ané teka uli luar negeri ento. Karena ada masih ané awalnya negatif, Lem, setelah beberapa hari mara lantas ngenah positif. Amun suba dikarantina, aluhan petugas énggalan tau dan énggalan ngajak ke rumah sakit memberikan pertolongan. Apang Melem nawang. Oh, gitu. Artiné raga sing perlu terlalu takut né, Ngut. Waspada perlu, Lem, takut jangan. Ngudiang sing dadi takut, Ngut? Karena ketakutan ento gampang menjadi fobia. Fobia ento takut berlebihan. Terlalu banyak memikirin sing kéné, sing kéto, lebihan memikirin ané kéné, ané kéto, akhirnya imun tubuh menjadi turun. Kalau sudah imun tubuh menurun, justru penyakit lebih gampang masuk. Atah, nyak asané to, Ngut, beneh suba kaka jeg pragat kebut-kebut polon kaka, asal inget kén grubug éné, apalagi kaka sing dadi kija-kija. Makané kaka jeg santep pesu setelah memaca nak Bali koné kebal-kebal, Ngut. Perlu masih raga merasa kebal to, Lem. Maksud ciné? Kéwala sing dadi merasa kebal kén virus baruné ento. Wiréh virus ento sing ngitung sugih, sing ngitung lacur, sing ngitung dueg, sing ngitung belog. Asal suba gegabah tur ceroboh, icang takut Melem terjangkit. Yaih, mén tekén apa patut nak Bali kebal, Ngut? Tekén berita-berita hoaks patut iraga kebal, Lem. Tekén provokasi-provokasi ané melanggar hukum patut iraga kebal. Tekén pikiran negatif, takut berlebihan, ento patut iraga pang bisa kebal, Lem. Dueg masih ci, Ngut. Cang sing ja dueg, Lem, kéwala cang melajah ngaba saringan. Maksudné, apang tusing ané puek latek, ané kotor-kotor bakat celepang cang ka otak cang. Cocok asané, Ngut. Makané amun ada berita uli luar negeri, Lem, ané ngorang anak Bali ento kebal. Nunas ica ja pang saja kéto dong kéto cara beritané ento. Sakéwala da malu-malu iraga jeg cokcok logi, apalagi ulian beritané ento. Jeg dadi énggal Melem pangkah jumangkah sombong. Memang iraga sing dadi getap, kéwala harus waspada. Sing masih dadi bes wanén wiréh menghadapi virus ané sing tepuk. Jeg biasa dogén, Lem. Biasa to kénkén maksud ci to, biasa to kénkén maksud ci to, to? Lamun patut nganggo masker, pesu cara icangé nganggo masker. Lamun patut jaga jarak, jaga jarak benehang. Jeg tuutang dogén anjuran dan imbauan pemerintah, jeg pragat suba to, Lem. Sing perlu raga ruwet-ruwet berpikir. Baang ané dueg-dueg beduuran dogén ané mikirang, gubernur lan wakilnya, bupati dan wakilnya, beserta jajaran makejang, dan para wakil-wakil rakyat makejang. Kan nak ragané makejang pidan dugas kampanye majanji untuk memikirkan ngitungang pakéweh rakyat. Enya asané, Ngut, sajané ngujang raga ruwet-ruwet, tuutang munyin pemerintah dogén, sinah jeg tis polosé jumah, Ngut. Aduh kéto suba, Lem. Nah amun kéto, Ngut, kaka jeg mulih gén ngaba sepéda motor jani, Ngut, jeg buung kaka berjalan-jalan. Tapi ngomong-ngomong, cai ngemping pipis né, Ngut? Pis kaka jumah suba tipis, suba makira bulan sing nyidang ngalih gaé, Ngut. Aduh Lem, patuh Lem, icang sedang bokék masih né, Lem.